Rimchaksotea ripengrang, ia angni gitalgipa videona dake ia uluro bari baganko sapa ka·tokenga. Bari baganko sapa ka·oba mingsa namen simsakna nanggnirang donga. Uara pangnan mangsa achak angbaksa ja·rik donga. Ia jechi re·ango chingko follow ka·a. Je ong·bo bari baganko sapa ka·ani bidingo anga dake basakobade an·chingni bari baganko sapa ka·engon mikronni nikatgijao maiba mangsa sik dongaia. Chingni bari baganoba da·on dake dampru pru mangsa dongenga, ukon anga na·simangna mesokatna am·enga. Aro name nibo. Aro jin kana nia kana sinade. Salode bising den nikjana jin kana bunga. Ia kita nikenga saksa bi·sako mikron samgnikon nikako aro mikron sip-sip daka. Biagana orole kamlese kelani. Je ong·bo dake bari baganrangoba dongaia, uni gimin simsakpabo ine na·simangna ia videoko dakatenga, mitela.